Tuni kin hi, iham, asin umta, lunghel umta, lainat umta, chiho nikho khat jong chu ahin, ahinla, aphatna lang ding pa joh ivet uva, aphatna ding ahi ti pa joh a chu, ikilhet nung mong mong ahin, isei sei le ei jong, ahung ki emotional ki go ahin. Neo lai in, Jim pute, ana kichao so, Jim ana kisumil pon na. Chuban in, na hung kit lo in. Piti ham khat i gen le, ka Jim thei. Ahilou le, lungneona langa kigel gel thei khat kona chi. Chol jouse chu kibotpi a, chulai a um um hi, amaho dinga jong, lemchang mona tampi jo aume a service toh, khulanga toh le, hiti hoa chu kigel a, hiti kigel teng le chun. Lang suhdouna pa khat chu hung um ji. Chimana chu nangho chu na kigel kho pouve, na kingailu pouve tina pa chu hilou. Kei struggle pa chu kaga sei ahin. Tunin, chulai a, kichen kijom thua, hung kisamkai sese. Ka u te ho hung loi a, ka upa te ho nahiuvin, chule ka tu te ho nahiuvin. Kingailu tah a hinkho iman khom nau, amin a khosung a chen khomna pa chu tunia hi um jou talou ding, tunia hi kichai ding chu ahi. Chimana chu kimu talou hel ding, an tu jang jong hung lhung talou ding. Keiho jong ho koma hung lhung lou, hung lou ding tina chu ahi deh pon na. Chun ase lama, ima chai la lou diu. Hiche laiya, na pute, tute ho dinga na pute hina a, akilhahsamna tampi jong aume. Nahon jong, na hethem uvin, ajeh chu, na pute khu hiche jong le, na neo lai uva, na pute na het nau tabang chu, kihi jou talou. Na pi le na pu damlai sunga na neo lai uva, na pute, na kineppi uva, ipi ham, na ngailutna pa ho chu, abei e kati na pon, na kineppi nauva, pute, kho neite hina ti pa, hiche chu ol ol in phat le nikho che dungjuiyin, ahung dau jep jep tabang in aumin. Ei tah jeng jong, lhasetna, muisetna kinei ho jong, nana het soh kei u ahin, hijeh chun, tua nangho in panna napau hi, asetna imacha aumpon ahi, tu hina a, na gel tabang uva pan akilah jou louna ho jong, ken jong ngaidam kahin thum nomin, i vangphat nau chu, kei mong mong toh, kihe khel a, kihe themto lou hina vang chun, nangho dinga jong hanat dehset ding jong ka ginchat in, pute hiche jong le, aga, ipi ham ga jam kai jep, hiche mana chu amau chu na pute tapoi tina chu ahipon, chun, lainat hih uvin lang, lhaset keh jong leu chun, na lainat nau le, na lhaset nau chu, na dalhah den diu na. Hipa chu i tem nom uvin. Vui mang ding, dalhah ding pa khu na koi diu. Achom a na kichon nauva, hiche lainatna le lhasetna nei puma chu na sung uva ahin, hin jeng a le, mun chom a kichon jong leu chun, lhagao lama jong losam na hi ding. Chule tahsa lama jong, hiche chu. Vet nom nom um jing, hom tho tho um jing, ngailut lut um jing, tu le tu relationship hi i nei u ahi. Hijeh chun mangcha them tah a i um uva, miching ho, mi khankho dim ho chun, apu te, apu chom te, achung langa gei a jong, tu ngailutna nei puma hinkho mang thei ho chu, mi hampha na, mi vangpha mong mong ahi. Hichu eiho jong, i hi nom jiuvin, ahinla, akah kah le, mi na, lunggel kibah lou jeh a, kipouna, ahilou le, kinahna gei a um a, kihouto le hel beh a, pan le loi jong hi kihou, um kit ji hi, hicho tobang chu ahung lou le, i dei ding, i To, to. Hi chu pom di, hichu, i kiti nom ding. Aban ban chan, hung kitol ding hile, kipa um tah chu ahung soh doh tan. Khosunga, hope lentah a bol ding jong chu, i nop vanga chu, hi jou lou na. Eiho, hi la chu. Nom le da lou chu, na pite ho jal a chu, kisamkaina i nei soh kei uvin, khaimina hin, lam min luna hin na. Chu kihou tam thei lou, ka chimit a, poimang thei hilou. Ahinla, poimang kigo loi jong chu, um da ji pon ahin na chu. Ahi thei lou hel be thil khat chu, hia chu kikan lop lop ahin, tunia hi, Boichung te family chu, damsel a, i vailhah u ahi, ti chu vailhahna an kong sin uva, khatvei le ija hi, nangho jong, nop le da um le hila khu nan dalhah uva, na dalhah teng le, ana kium jong le, hitobanga pan, hung kila jou lou mai thei kit chu na. Hinkho chu sei thei lou hi, achi mana chu, khat chunga pan ka ding, khat chunga pan ka la lou ding hi tina chu hilou. I nei i gou in jong aum tou lou, ahilou le i dammo vei si. Hinkho sei thei lou in jat jat in hun ting le, ijat kibol nom jong le kibol jou thei lou. Hiche stage hi ka bang hinkho chu i nei u hin, tunin hitia, kin ka bol hi, eiho insung jousen, i vailhahna u hi, ti pa chu i bol nom u hin na. Hiche a chu na kikou kou hin, keiho chun group a hung kisu, na mu jing uva chu kigel, mu a don lou, ti langa chu ana kila se kit, nangho chun na vet lou jeh uva jong, ei jong kihetsah pouve ti langa chu, na pan kit lou mai ti, na kisei ti, ai ti le, len la ho jong sei kihet thei u tin, kingaidam u tin, ma bana hi, ahi ding jong la pan la ji pa hi, i kithip chu, kingai din. Phat tina ve kipulai len tua, kihoulim jing kei chu, i jo jou lou hi jong le. Alou thei lou a, ka tai na, a thil um ting le, na, mi tabang ho, thina manna, kipa ni ho ting le chun, alou thei lou a, mi vet dia lom ta a hin, ku tho thim ti, hou thim ti ho, chu i hi diu chu, i nom. But at least, hiche beh chun, na kikan khom ji jiu te, ti chu kan sei nom hin, tin jong hin pi hi, houlim nom tho ding khun ka gingcha in, na, sign na, ai ti jong hin, dum pi da ko ling. Kolose bung 3 chang 18 a pat. Numei ho, Pakai a lom tah in na pasal teu thu nun un. Pasal ho, na inneipi teu ngailuvin, chule thum ho un. Chate ho, nahon ima jousea nu le pa thu nun un. Hichu Pakai lunglam ahi. Pate ho, nahon nachate cheng u sunoh hih un. Ajole lungmei nan nei get un te. Kolose bung 3 chang 18 a pat 21 chan. Amasapen in bol vel minister pa ka. Hiche khu numei hi. Hiche hi akeng. Ama hi keiho missionary nu ahi. Ama jong hi akhanglai missionary masa. Mother Teresa. Missionary masa ahi. Hiche hi kanaopa, Meng Solomon loinu mi neo ahi. Hiche hi Haokhunom. Pinky, lang hung heta. Ama hi. Tingjon Lhingpi. Kapu Mangchan na sopi ho sang kelcha na ngailu joi ati le. Adi e, excuse me ati. Kanga tonu ho Kangpokpi nu he. Lhingje. Hiche Lhingje alen nu. Tin vang nei la. Hiche khu Rabi. Hiche Lhingje neo nu. Eh, Haokhunom lang hin ve o. Eh, khat min um lou. Ama hi hile tutua insunga golhang kul, the one and only golhang kul. Hene alun tong tong o. Hene alun koma hung tong o. Lim hoi ta kan la pi e. Kapichin. Kapu Mangcha le kapichin jala vo chai tha peuva kine khom ahi in. Sister, sibling, sibling sola mani hi kihalo he. A phala sile a phung tong pe ni. Ti ka sei hi chu chi. Kapu Mangcha le nang. Kapu Mangcha le nang hi henu nem vei ne kilo e kati hi bou chu. Na lim hon. Kei vang na. Ama hi apa to kilo na chu. Pathian lungsetna vani noi hi uva, kan to kha Mother's Day kong le ka to kha vo. Kapu Mangchan a ho se le excuse a bol ja ja in kipa mi kelcha sanga ei ngailu ta ve. Ka te deu deu le ka ting te te. Tun vang kia, tun vang kelcha sangin ei ngailu ta ve. Pu Mangcha hi achang seh ahi in. A sopi ho jala atu acha tamtah chunga hi. Ijat thil pha tong jong le akichaina um thei lou ahi in. Pathen in ato jo jing thei na din khat thei bu hi. Amen. Min min. Min min. Nau min he am sei ngai min. Chiwa, vo cha ka kithau chu la salu. Langa, Kangpokpi a, Kangpokpi nu koi le. Min a sopi hon ama he, alung hel dam ta, alung gim pe ke, la thanom pe, min a panin. Hiti ga sei he.